Alhamdulillah, bioa ku lawai taun yo. Yo kan lok lengai. Sebenea ne bioa ba lang ilok. Tayuk lok o musim tanem kulo. Jibeak meluai si bioa. Aro ku betul je. Ko baca o ne mikia bioa. Punya si canang tanem tayuk. Gero caom tiap jari. Bak sapui tayuk lok o nam taneng. Kiduak ne gak ne keing kalok ogi kemit bioa-bioa kamelai. Oi, bak ne. Menikmati kehidupan. Tiga lo bioa di masiak. Tau berdua lo. Acak ko pimo jahat tapi di kuat. Kau Jawan, Mui. Saya nak bai kumu boga manu mani pada puan raja di luar. Baik pun tak mau puan dia kemudian yo. Jawan, Dia yang macam kita tahu dia jak kumu nak tentang. Ko si boleh ba umai ba, Mui, bioa si kero jo keing. Ade ko kemliak, uku ba program ne bioa ai o ba tepi ye, juga tepi ye. Ayo kuminu nano dumai ha. Ade Tayuk ni boga kayu matang. Kepung do. Tidak nak umai de. Ade ku temiuk da ba Tayuk Ning e bumai di belau sit muka umai ba basai. Umai di ba cakak e ba jai bauta men jak ne. Boga nak awal dan nak jak nak igen. Boga mau biana. Si ba boga keliling da, boga keliling arak ta'ai, boga keliling ulah bioa. Ada tu ba Tayuk Ning si e. Do o. Kamu ye ba nanya tu salah. Ai, kau kemana tu? Minyak, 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 boy. Tuan minyak. Kau minyak aku kurang. Tuan, tuan. Aku pun ba dia tu sabar. Ye bu ye ba kira madak ko ba bu ye. Pada ba do o nogi ba nak tanak nu belum udah. Awai bia nu nama kau. Rasa sabar ko. Do o mine bini oi. Kita meja agak ku o ba nak campur ba nak dua ai nak. Oke, dia ko kira ko lah madak ne. Cik kena ke ko nama ada. Ada apa? Si ba bioa ba saro do o jet mana ngam jet ko program tiap bioa. Ayo. Jika jak siak ku i. Ai, memang udi bik insasi, memang kehidupan bik i. Jadi ba ko ati muka umai ai ba coa si keing ya. Awak ba uku terus uku do o matang yo. Coa uku namen do, ai wa bioa agak nu namen uku mutuk nak tanak ku, nak ta'ai ku. Kalau uku bioa agak uku do o ba untuk pah ngan coa anak ku pas da. Lan dia tuan memang nak agak bioa didik minyo didik. Dia coa aku biak dau nak nu di o. Aku nak madak dau ku muka tanak di o laang. Gua ba bioa tanak laang bioa nak dau. Dah enggak. Patut ambo ye madak nak ndak nyo kebiasaan nak muka umai. Urusan bioa uku coa kulo namen igai. Uku muka do umai ba bi 200 juta. Amen 200 juta bioa uku harus do tegenang. Coa kulo awet. Dio kan coa si urusan ku kak lot. Urusan ni lot-lot, awai-awai. Ai o baca tenang sawang tun ni. Tengah jawan muka. Awai bi uku muka tanak o bioa nak ku dapet, mawai nak ku dapet, beserta pun poong nak ku dapet. O cuman uyo ku biniak ba ku angan ko ba ku geminoi ka guno. Coa ku lok melui ko ye. Arap ba ko lok ko pilu-pilu ko di. Maki siat. Lok ko ngelalo-ngelalo ko di o biniak, ko lok bioa ko saro. Ta'ai ku ko bi mok dua iko nemok nu bi e. O, mak ko pitnah, ade tanak e tanak ba. Ye. Coa si oda si kali aku musim matang ku yo kayo ne si bibi do o bisi yo, berarti kayo yo tanak ku masuk ne dah. Sit mau tatap patai balu uas lu uas hai o, ta'ai balu uai o mistar. Ino karikok dia. Lakunya si karikok amak hok. Ko yo ando yo mundur bae ta'ai ne. Sia bae da, Mui, ko mako ba pitnah ngau kua. Ko mako mo, ko yo boga duduk ba tuan ulak nu. Laju mok gajai ngen ku, ko coa majok tu mok gajai kerjo tu am. Kumu ko, kumu ko. Kerjo tu am sampai ker tuan. Biak keluar na hung lu. Sudo ku mikia gi. Ko yo yo kuak kulo. Pacok ko madak uku da. Ko bi kuak kulo, alam ini umai nu, alam iyo bi umai nu, sudo bagak nu. Uku pun uku aku mai. Tapi nyingan ku da, Mui, ko muka umai aro ko dia dau. Kan? Ang muka. Aku lah ang muka. Kuak nu na. Coba ko kak lo, uku kak ai, coba ko dinga seku. Do ko salak nu da, Mui, ko kan. Masalah ko. Kakak ai. Tura ko muka ai tak o cigo apa nam da. Coa si salak keme, kelak kuak nu namen si pun da baik pudo coa na. O, ko ala ba ko mata si bela si ko da mengajak nguku na. Gajai kamu ti ko melui, kat ni mok gajai o. Nga ti tu melui ko melui gajai di, ba ko kemrejo tu bae, meko coa ko mampu bayo wara. Aku madak ko kerjo nguku telau bilai kileak. Bes masih cair, Mui. Coa si lo yo kamu ku ba, Mui. Lui ku langsung dio DP ne dio, do ono ko kemrejo di ha, lu alu nguku pernah mi dewi o kuak. Patu kerja. Mesti mok gajai si borong da, Mui, mok gajai. Lah ha bae da inti ne ba gajai. Si ngeroko. Coa ku memang keadaan ni, Mui. Gajai ku, Mui. Yo, cigai ku nak kuda-kuda. Nak kero nak, Mui. Kerjo. Minta maaf ke, Mui. Minta maaf ke, minai, minai maaf. Pas ulah, pas ulah jawab je. Aku tidak kuat bayar dia. Mui, minta maaf ke, Mui. Uyo yo bae da. Coa kulo urusan igai yo. Umai yo kemok kenu. Mok kute-kute ne ko kemok. Lok si ta'ai o, lok si ta'ai di, kalo ta'ai di kemok, kemok ba ko na. Ulah umai nemu. Yo bakal kuat si jemuang ku. Ha, cak saingan ku. Ko baca nyuak ku saingan model dia. Ako malah. Caci ne uyo. Bayar telau bilai bae ni. Telau bilai jai, asal ko mok do. Cigai nyok ku da bumai model je. Sawang ko, pe te bia salah, te te bia salah, kening te salah, te te kening salah, pulai te salah, bumai te salah, salah kute. Do sawang ko ya. Udah ko be, kuit pe te suruh ngamak kadus be. Jibeak sesuruh pasal ukum lah suruh ku dewek. Biak sego ne. Biak sego ne lok bumai yo. Bumai de keda ade duai piring lagi. O, cun pio kute, pio umai, kute-kute umai ne. Dio umai ku bagi. Lok umai ku. Pingan pio, sidau pio, gelas pio, micin pio.